Ibe tingchua i lungta penme ne namai keramkeu zingkai medai ntak mai gu Marasam News kedei reinsa Zeme kune pungwang gai de lei. Russia kedei ne Ukraine kedei sut ze herei tew chube kena keu zingkai medai ba mai gene chu ze, chuna riâ changbe herei tew ze Ukraine kedei gu gut ze bambe zie langringeu sekui zenai keramkeu zingkai kechum kam mai ge chang di de lei. Zai na kariâ changbe Russia sipaidung ne Ukraine kedei sut ze bambe lam ge pethâu dibe ramme ranglia gai ra de lei. Railangbe tew ze Russian Defense Ministry ne danai keramkeu zingkai kena rimai ge sa ze Moskva missile cruise herei moro pungtatbe herung dibe Ukraine sipai gu herei mero kuhume ne limhang ze puakbe mero ne Russia sipai gu herung dibe kamsia kaibe ge sungkling ge nimkeube gene mina hangkat chai di lei zai mina hangkai senambe du na kariâ changbe peulak ze la ri lei zai mina haî chum riak sekui serukme du â aipau herung dibe nimkeube gene i ne ze tew kanrua gai de lei ze Russian Defense Ministry ne sa lei. Pakenabe tew ze United Nations Secretary General Antonio Guterres ne wangrabe teni kakge Russia kedei gu rezie teipeu President Vladimir Putin nai Ukrainian kedei gu rezie teipeu President Volodymyr Zelensky du hedau ze deutam sam gai gu lei ze sa lei. Zaine pakechumpeu tew ze Ukrainian kedei gu rezie teipeu President Volodymyr Zelensky ne sa ze Russia ne Ukraine kedei sut ze herei tewgutbe ze pepibang pungchube ri lei ze sa lei. Pelam â ne Russia kedei gu sipai saibe general ne sa ze Ukraine kedei tingpî mbia penui ne penui suitew ze tinggîm sing ra tew gu lei ze kecheube sa gai de lei. Assam Police gu Marasam pau gabe sai sui ze danai keramkeu zingkai sum mai ge Guwahati Hatigong area ge mipuimi du penui hetâtew nsamme dui ne kakedui bei ze Assam Police ne mina hang medai du nîm lu ze kebang ki ge kai la lei ze kecheu lei. Aime mina hang medai penui tâtew nsampui du kakeduime dui ji ze Naimuddin Alil, Mukul Islam, Asaraful Malik nai pekiangna tâtew gu pepeipeu Chief Executive Officer, CEO Rafil Ali lei ze sa lei. Marasam pau gabe sai sui ze aipau kahereube ze pethâu siabe pepe ze danai keramkeu zingkai sum mai ge aime penui taksiame dui mina hangchum ne mipuimi penui tâtew sakan sampui du tingna teseutew ra kupat ze penui ki patbe ge kakedui bi lei ze sa lei. Media taige mipuimi mina hangkat ne rang gai ze penui tâtew kansampui mipuimi ne penui taige kachak rangkâng chang mengeu mengeu mina hangkat taige kie ze nguazei ra pei gu lei ze kecheu lei. Zaine aime mipuimi mina hangchum ne sa ze mipuimi ne penui chu tâsiabe tewbe hang chak kaibe ze peling mak lei ze sa lei. Mizoram Opposition Party Zoram People Movement ne Mizoram government du kie kanchi ze kie ze Mizoram kedei ge Africa Swine Fevers kebak rarit patbe gene kebakdung misongga ze chai dibe kebak ’mpau ma hangge compensate tew ’ngga nibe mi peirui gai rai du lau ze sa lei. Zoram People Movement ne sa ze Central Government ne henai kum kezin keu ge Mizoram Government taige kebak rarit Africa Swine Fevers ne kebak ’nra ze kebakdung chai dime pampau hangge compensate tew ’ngga nime mi peirui gai rai ra kechak rangkâng crore mengeu pekeu gai nei lei ze sa lei. Manipur Government ne henai kakge lesiki private zai government school ramme hangge pî kechibe ’nria gai ze danai keramkeu zingkai kena rimai ge government lesiki ge kateiliabepeu mina hangchum ne pî kechibe periachi ra tew gaibe pheu makbe ziegene kateiliabepeu mina hangchum du penui gu tabam gene tew'nsau gai ra hang sam hepat kai de lei. Marasam pau gabe sai sui ze aime kateiliabepeu mina hangchum ze government gu lesiki ge kaketeipeu tew ze bam kau lei zai mina hangna ze primary school ge kaketeipeu tew ze bam kau lei zai mina hangkat ze graduate science level gu kaketeipeu tew ze bam kau lei ze sa lei. Directorate of Education Manipur, Manipur kedei ge lesiki deu ge pesuitewbepeu L Nandan Kumar ne sa ze aime mina hangchum ze government gu lesiki ge kateiliabepeu tew ze bamme dui penui gu tabam ge tew'nsau ra hang rang gaibe ze lesiki government nai private lesiki hangge government ne pî kechibe ’nria gaibe pheu makbe ziegene ledei gai gu lei ze sa lei. Central Board of Secondary Education, CBSE ne lesiname leine taige peichi gai ze lesiki sekui, lesiki kereu, lesiki kereu kat nai lesiki kereu kena gu syllabus keteiwang rabe ramme kelângpat kaibe henai kum tingkum 2022 tingkum 2023 hangge keteiwang rabe peruak ramme pelâng san du gai de lei. Central Board of Secondary Education, CBSE ne lesiki kereu nai lesiki kereu kena gu syllabus ketei rabe ramme kelângpat kaibe term kena hang peria dei gaibe henai kum tingkum 2022 zai tingkum 2023 ge keteiwang rabe peruak gene lutuane lei ze sa lei. Anui lesiname ne chi gai rai i lei, COVID-19 raritpat ziegene Central Board of Secondary Education, CBSE ne lesiki kereu nai lesiki kereu kena tingkum 2021 zai tingkum 2022 ge final exam lesiname du mâchibe kapedeube term kena hang peting pehi ’nria gai de lei. Central Board of Secondary Education, CBSE ne sa ze henai kum tingkum 2021 zai tingkum 2022 lesiki kereu nai lesiki kereu kena gu final exam loi dezai aipau term kena lesiname du mâchibe kapedeube peiten ze teita du de lei zai keraibe tingkum ge term akat runne board exam thau ra kagaibe luisiak ze teitat rai gu de lei ze CBSE ne sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pie gai zangking ga nime lei ndu tua de lei.